Khai le Korin tu nihna lian 9 neu 8 na sim ding ina, note in na kisap khempeuh uh na neih theih nading uh le midangte huh nading zong na neih thuah theih nading un Pasian in hong pia thei hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawn tatcianin Topan thupha pia hen. Thungetna nei ni. Topa lungdam ung, nangmah hehpihna hangin ah nangmah kiangah hong zuan thei in, nangmah hong bia thei in, nangmah hong phat thei in, nangmah tungah lungdam ko biakpiaknate nei thei in, nangmah hoihnate teci pang thei ka hih man lungdamna kong ko hi. Cing lo na Tapa nuntakna hong zanga, nangmah hong pau a, nangmah na hoihna hong kilangsak a, na minthan nadin Topa na lianpi hong sep ding lunggulhin Jesu min suanah ka hun ka vai ka nuntakna ka gamkam uh ka hihna khempeuh kong kiap hi Topa Pasian aw. Amen. Khai le guai. Tuninah i thulu dinginah na khempeuh a hih thei pa Pasian om hi ci maw? Na khempeuhte a hih thei pa Pasian om hi cinah, Pastor A. Relic a kici pa i thugenna cinah maw? Tua hong gen kik ziau hi ngei maw? Kei zon tawm hi lo hi ci maw? Tua gen nuam masa hi ngei. Bang hang hiam cih leh tua dan na khat peuhpeuh pen credit kipiak pen thupi ahih manin ah tua hangin ah pia hi ngei maw? Khai le. Hih Lai Siangtho i simna mun i et tak ciangin ah nakpi tak thangah hua in ah na kitangsapna khempeuh neih theih nading le ci ve. Midangte na huh theih nading un ah Topa in ah sem thei hi, Topa in ah hong pia thei hi cinah i Lai Siangtho mun ah kimu hi. In hih tungtawnin ah thu thum lian bek gen ni nah. A thu masa ah bang hiam cih leh Topa in sem thei hi, Topa in hih thei hi, Topa in ah hih zo hi. Maw taw, Topa in ah hih theih nadin ah vangliatna, thuneihna khempeuh nei hi cinah gen nuam masa hang. In ah a Mangpau in ah God is able, maw taw, God is able. Pasian in hih thei hi, sem thei hi i cih tak ciangin ah simple mahmah statement maw taw, thugen khiatna, a baih mahmah, a ol mahmah, a telnop mahmah thu hi cinah gen nuam masa hi hang. Tua ahih manin Topa in ah ama i hih theihna, in ah ama i ziang hiat ahih manin hih pen Topa i hih theihna nakpi takin ah i muan mahmah ding. Amah le amah in ah hong lakkhia khin, maw taw, a hih theihna pen leitung piang hen lo cin piang ei. Vantung piang hen lo cin piang ei. Maw taw, ganhingte piang hen lo cin piang ei. Ngasate piang hen lo, vasate piang hen lo cin piang ei. Ai nah, a hih theihna pen kiciangtan peuhmah lo ahihna, amah le amah in ah hong lakkhia khinin, ama hihna i upna ka le amah in a um mite tungah zong na hong sem toto hi. Topa in ah ka thungetna hong dawng thei hi ci-a na up leh na thunget pen hong kidawng khin hi. Topa in hong dawng thei tam maw hih ka thunget na cih leh na thungetna pen a ngah lo khin hi teh. Bang hang hiam cih leh nang Pasian hihna ciangtan khin na hih manin ah, ai nah, Pasian in hih zo lo ding hi cinah Pasian hih zawhna ciangtan khin na hih manin, tua hangin ka thungetna hong kidawng tam, a piang thei tam cinah na up mawh, na up zawh kei limlim leh hong piang lo khin ahi hi cinah gen nuam hang. Bang hang hiam cih leh tua a piang lo sak in ah Pasian vangliatna hi lo a, a piang lo sak in ah nang kei, maw taw, i up lohna, i up lahna, i muan lahna hi zaw hi nah. Ahi zongin a um peuhpeuh ta dingin Pasian in a vangliatna kilangsak in, amah le amah a hoihna kilangsak in, a thupihnate kilangsak in ah thungetnate dawng hi cinah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah mi pawlkhatte nah, na pawlkhat pen thungetna in zo kei va ci zong thei va. Pawlkhat pen thungetna in zo kei khong a ci a, a pawng ciak thei om hi maw? Ahi zongin ah a taktakin ah, maw taw, Pasian in ah, Pasian hihnate tua bang ciangin ah a ciangtan i hih khak leh nakpi takin dah huai hi. Bang hang hiam cih leh Pasian hih theihna pen bang i ngen zongin na khempeuh tungah upna a kihel nak leh tua upna tawh i nget thute Topa in ah sem thei takpi a sem lai hi cinah gen nuam hang. Leitung piancil in ah ni khuavak tang hen aw cin khuavak tang a, zingsang sim mah in Topa in ah khuavak tang hen aw cih manin khuavak a tang hi a, khuavak pha a ngah hi hang. Tua ahih manin ah piancil a nasep mah zong tu mah in zong a semsem lai veve a, amah i sep theihna zong tu ciang mah kibang lai veve hi. Cinate a damsak pa Pasian tuni ciang dong mah a bia hi hang a, tua Pasian mah kikhel nai lo a, a vangliatna, a hih theihna, na khempeuh kikhel nai lo ahih manin, tuni ciang dong mah Topan cidamsaksak lai a, natnate damsaksak lai a, maw taw, ei mahmah tengin zong thu i ngetnate hangin Topan hong damsakin, zatui zaha khat peuhpeuh zangin hong damsak na hi a, maw taw, Pasian nasepna, i upna, i muanzah tantanin na hong semsem lai lo mahmah hi hi, ci-in a gen nuam hang. Misi tampi takte zong Lai Siangtho sungah thokiksak a, tua thokiksak Pasian, i biak Pasian in tuni ciang dong mah mi tampi tak sihna panin thokiksakin, maw taw, misi tampi tak, misisa ahi, kha lamah sisa tampi tak hong thokiksak banah, mi tampi tak a si ding dinmun kim lai-ah, maw taw, sihna limgawm sung panin ah hong kem lai-in hong honkhiat in, ke in, gentehna in i pawlpi sung bangah misi a thawhsak kik, maw taw, Nu Dim bang, maw taw, khuaphawk nawn kilkel lo hong thokik, Pa Khai Kok bang, khuaphawk nawn lo hong thokik, Pa Kam bang, maw taw, nih vei thum vei a khuaphawk kilkel lo hong thokik. Tuate bang hang, nang le kei in thu ngen in ah hong thokik ding hi, ci i upna hangah i ngette Topa in ah hong piakna na hi mawk hi. Tua ahih manin ah Topa septheihna kiciangtan nai lo ahih manin, tuni in ah i upna tantan Topa hong sem ahih manin, i upnate sansak ding hang a, i upnate zaisak ding hang a, i upnate khauhsak ding hang a, i upnate a lian theithei in ah bawl ding hi hang. I lunggulhnate, i kitangsapnate khempeuh hong pia nuampa Pasian tungah ngen in ah, upna tawh, muanna tawh ngen le hang in ah, i Topa in hong pia taktak hi, ci-in a gen nuam hang. Hih tengah bangzah takin hong pia nuam hiam cih leh, i kitangsapna khempeuh hong pia ding banah mite a huh zo dingin ci lai hi. Halleluiah. Mi i huh zawh theih nadingin ei mahmah in i cidam kul hi. Mi i huh zawh nadingin ei mahmah in tampi tak i neih kul hi. Mi i huh zawh nadingin a val in ah neih lemval tampi tak i kisam hi. Tua ahih manin tuate khempeuh na lengdong a hong pia nuam Pasian eite in a neih ahih manin, ama hih theihna muang ngeungau sa in ah thu ngen pha ding hi hang, ci-in ah kigen nuam lai hi hang. A nihna bang kigen nuam hiam cih leh, amah in ah, ama bawlsa na khempeuhte, ama bawlsa leitungte zong, huihte zong uk theih, uk zawh nadingin ah thuneihna nei a, amah in nate tuni ciang dong piangsaksak lai hi, ci-in ah a nih, thuneihna gen nuam hang. Pasian in ama bawlsa ahih manin ah, tua a bawlsate tungah thuneihna nei in ah, uk zo in ah, ama i thu, tua a bawlsa na khempeuh in ah thu mang diamdiam hi. Tua ahih manin i biak Pasian pen piansakna khempeuh i Pasian hi a, na khempeuh i Topa hi a, na khempeuh in ah ama na sem in, na khempeuh in ama ukna nuai-ah om in, na khempeuh in ama cih bangbang mang diamdiam ahih manin, amah pen Pasian a ci hi hang. Tua ahih manin nate i sila hi lo a, nate i nuai-ah thunei zo lo, na a sem zo lo cih bang hi lo a, leitung na khempeuh, the law of nature a kici leitung na khempeuhte a piangsak ahih manin, aman tuate tungah ukna nei in, tuate a deihna bangbangin sawl in, tuate khempeuh, the law of nature a kici khempeuh leitung i pianzia hi, ci-a a kigente Pasian i zia ahi zaw hi, ci-in a gen nuam hang. Pasian i nasep zia, Pasian i vaihawm zia na hi zaw in ah, Pasian in ah tuate tungah thunei hi, ci-in a gen nuam hang. Tua hi in ah nature a kici leitung a thu na khempeuhte pen Pasian i nasep ziate hong kilatna hi zaw in, tuate tungah Topa in a uk ahih manin, maw taw, tuate tungah Pasian uknate kicing ahih manin ah, na khempeuh tungah aman ah thunei ahih manin, na khempeuh i pianzia, nature i cih puppi, tabawa i cih puppi, kim le paam i pian paizia, kihekzia i cihte khempeuh pen Pasian i kihekzia na hi zaw in, Pasian i zia le tong na hi zaw hi, ci-in a gen nuam hang. Tua hi in ah, Topa in ah na khempeuh i nungah, a kimu thei lo na khempeuh i nungah aman ah na na len in, khuahunte khempeuh aman ah a neih bangbangin ah ni tangsak in, guah zusak in, huih nungsak in, tua khempeuhte aman uk in, tua khit tak ciangin ah, leitung a thupiang khempeuhte nungah amah in ah na na len a, thunei na hi in, ama theih loh, ama i theih khak loh na a piang om lo hi. Leitung a, leitung kipianzia khempeuh, lamdang i cihte khempeuh zong Topa in a khelkhel hi a, a khelpa Pasian om manin ah nate hong kikhel diamdiam na hi zaw in ah, leitung i pianzia khempeuh a khel zo Pasian pen amah bek hi a, amah i muan ding hi. Tua ahih manin Topa tungah ngen le hang na khempeuh a khel zo Pasian ahih manin ah, ei haksatna ciangciang, ei buaina ciangciang, ei lungkhamna ciangciang, ei patapna ciangciangte hong khelsak zo ding, hong vaihawmsak dingin ah i Topa vanglian takpi hi, ci-in ah gen nuam hi hang. A tawpna penpen ah bang kigen nuam hi hiam cih leh, tua bangin ah i hih tak ciangin ah Topa in sem zo takpi hi, Topa in sem thei takpi hi, Topa in a kiang in ah sem nuam takpi hi cih upna tungtawn ah thu i nget ding thupi hi. Tua ahih manin a tawpna ah, tua bangin ah i thu i nget tak ciangin ah Topa in ah i thungetna khempeuh hong dawn theih nadingin amah um ngiat in, amah hong sepsak zo takpi hi, maw taw. Amah hih ka ngette za in ah hong dawng thei takpi hi, hong dawng takpi ding hi, ci-in ah upna muanna tawh i nget tak ciangin ah Topa lungdam hi. Tua ahih manin i theih dingah thungetna i cih tak ciangin ah sawlna hi lo hi maw, a meng piakna hi lo hi. Tua ci, tua ci o Topa, tua ci o, tua ci o, tua ci o ci-a, maw taw, sawl a, na sepsakna hi zaw loin Topa tungah nget ngeungeuna hi ci-in ah gen nuam hang e. Topa aw, hih nong hihsak ding lunggulh ung ci-a i ngetna, maw taw. Topa tua ci in, Topa tua ci in, Topa tua ci in i cih tak ciang a meng piak a sawl ziahziah hi hang a, tua bang sawlna ding hi loin Topa aw, hong hehpih in la, hih kisam ung, hong huh in, maw taw. Topa aw, hih deih ung, hih hong panpih in ci-a i nget ding hi. Tua ahih manin thu um mite tamzaw in ah tamveipi tak i Topa na semsak hang a, sawl ziauziau hang a, maw taw. Sila bangin i zat hun tampi tak om a, tua hangin ah i nget tampi tak kingah lo hi maw. Sila bangah i sawl ziauziau ciangin ah i Topa zong, kei na sila hi kei bangah, na Topa hi bangah ciang ngen hi, hiau hi ciang a, maw taw. Topa hih hong hihsak in ci-a i thum ciangin ah i nget ciang, maw taw, Topa aw, hih hong huh in, hong hehpih in ci-a huhna ngen a, hehpihna i nget tak ciang Topa hong hihsak a, Topa tua ci in, tua ci in, tua ci in i cih ciangin ah i Topa lungdam khin khol lo hi ci-in ah gen nuam hang e. A nihna ah, a neu nihna bang gen nuam hiam cih leh, i thungetnate pen lam tampi tak tawh hong pai thei in, maw taw, i lunggulhnate, Topa tawh huh ngetnate pen lampi tampi takte tawh hong pai thei a, khat veivei tak ciangin ah, hong pia kei ning ei ci-in ah hong pai thei a, khat veivei tak ciang, Topa, na ngak lai deuh ve, hong ci in, khat veivei tak ciang, a laisai tun kikham pah ci, hong pia pah ning ei, hong ci zong om hi. Tua ahih manin ei lampang panin ah Topa i hong dawnna nam thum om den ahih manin, tua Topa i thupha nam thum hong dawnnate i sansiam ding thupi hi. Topa, nangmah deihna bang hi zaw hen i cih theih ding thupi hi, maw taw. Khat veivei tak ciangin ah i lunggulh mahmah khat i nget tak ciang, no ci-in hong pia kei ning ei ci-a hong pai thei a, tua ciangin i heh suak in kinuam thei in, kithadah thei hi, maw taw. Tuate hun ah zong Topa mah bel veve ding hang a, muang veve ding hi hang. Khat veivei tak ciang Topa in ah i thungetnate, na ngak lai zek dih o, thu tawm khat ngen lai dih o, ngak lai dih o, hong cih zong om a, tua hun tak ciang ei in ah na ngak lah thei in ah, maw taw, khat veivei i ngak lah lua i hih manin ah, a kilawm lo kam zong pau thei hang a, a kilawm zong, a kilawm lo lungsim ngaihsutna zong kinei thei a, maw taw, i lungsim puak zong kikhel thei hi. Tuate mahmah zong i kidop ding Topa in deih hi ci-in ah gen nuam hang. Tua khit tak ciangin ah, a neu thumna bang gen nuam hiam cih leh, Topa in ah a pualam bekbek, a pualam kipuahna le a pualam nopsakna, maw taw, a pualam vai bekbek a, eite in ah lunglut lua in ah a sung lampang, maw taw, khat veivei tak ciang i lungsim puak ahi zongin, i ngaihsutnate ahi zongin, tuate khat veivei i puah loh hun om thei hi. Tuate ah Topa in ah bang gen hiam cih leh, mihing in a vawh bangin at ding hi ci ahih manin, i lungsim puak Topa in thupi sa ngaungau ahih manin ah, Topa in ah bangci bang lungsim tawh thu ngen i hiam, maw taw, bangci bang lungsim tawh Topa kiang zuan i hiam cih hong en den ahih manin, Topa mai-ah a santak biakpiakna i theih nadingin ah, i lungsim sungah mawhna om leh Topa tungah mawhmaina ngen ding hang a, hong mawh kha om leh mawhmaina pia ding hang a, tuate in ah i thungetna khak ahih manin, tuate in ah hong khak loh nadingin ah Topa tungah tua bangin ah kisiansuahna nei den ding hi hang. Kiniamkhiat takin Topa kiang zuan in ah, Topa in ah a muh theih loh bang a om lo ahih manin, Topa in a pualam a i kampaute, i gamtatte thupi a sak mah bangin, i lungsim a i ngaihsutte zong thupi sa ahih manin, i ngaihsut hoih theithei ding, i lungsim puak hoihte, maw taw, ngaihsutna puak hoihte i neih theih nadingin ei le ei zong ngaihsut hoihte i lungsim sungah buang ding hang a, tua bang hi ding hi hang. Tua bang hih lehang Topa in hong maisak thei a, i thungetnate hong dawng ding hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah a tawpna penpen ah bang gen nuam hiam cih leh, Topa in ah, ka mawhna teng maisak thei hi, ka khialhna teng maisak thei hi cih lametna tawh eite in ah i om zel ding. Khat veivei tak ciang i uplahna ngiat zong Topa tung mawhmaina i nget ding. Thu ngen ngen na pi-in um lah pipi-a um zo lo pipi-a nget teng Topa maisak in. Topa aw nangman maisak thei teh, nangman ah lam hong lak thei teh, nangman ah kan nuntakzia ding hilh thei hi teh ci-in ah Topa tungah muanna tawh ngen in, Topa hih theihna tungah kinga in ah Topa kei hong lamlak in, ka gamtatzia ding hilh in, ka lungsim puak ding hilh in, ka kampauzia ding hilh in, mawh ka maisakzia ding zong hilh in, maw taw ci-in ah Topa tungah ngen le hang Topa in hong pia takpi hi ci-in ah tua thu tomno thum tawh gen hi ni. Topa in i makim thupha pia hen. Khai le a tawpna ding